Fastyr mie, as gura mie mooar eu, Raidió Fáilte as Culture Vannin, son y chuirrey dy heet son y loayrtys shoh. As gow my leshtal, ta mee goaill aggle nish lurg yn loayrtys yindyssagh shen. As er lhiam nagh bee yn loayrtys aym cho liauyr, cha bee eh 10 minnid ansherbee, foddee 5 minnid. Agh as cha nel shoh presentation kiart, t'eh just, va mee cur ry-cheilley ram caslys yn Ellan, jeh Mannin hene. So, ansherbee. So, ta mee jannoo stoo scanshoil son yn Ellan, as t'eh feer scanshoil er my hon, er y fa ta mee geddyn eeckit dy yannoo eh. Cha nel, t'eh feer scanshoil er my hon son ram oyryn. So, ta mish gobbragh son Kemmyrk Seihll Bio Vannin. Ta shen yn çhyndaays Gaelgagh son UNESCO Biosphere Isle of Man. Gura mie ayd son shen, Culture Vannin. So, c'red ta biosphere? Well, ta dy chooilley red ta bio ayns y teihll. Agh ta Biosphere Reserve beggan anchasley. T'eh fer jeh ny designations veih UNESCO. So, foddee dy bee shiu ainjyssagh lesh World Heritage Sites, Geoparks, as reddyn myr shen. As my ta shiuish baghey ayns Mannin, s'liklee dy vel shiu er clashtyn mychione Kemmyrk Seihll Bio Vannin. As mannagh vel shiu er clashtyn jeh, cha nel shin jannoo obbyr feer vie. So, ta'n bun jeh Biosphere Reserve boayl er lheh son sleih, najoor, cultoor, çhengaghyn dooie, as reddyn gollrish shen. Ooilley yn stoo yindyssagh. As ta Mannin boayl yindyssagh dy jarroo. As ta shin er lheh agglagh. 'Sy vlein 2016, ren yn Ellan goll stiagh son as cosney yn staydys Biosphere Reserve. As ta Mannin yn ynrican çheer 'sy teihll ta biosphere follan, my ta shiu toiggal. So ta'n lane Ellan, yn thalloo as y cheayn, ayrn jeh yn enmys, ny designation. As ta'n Ghaelg as yn cultoor ain ayrn mooar jeh yn enmys. Ayns çheeraghyn elley lesh staydys biosphere, ta sorçh dy thalloo cree, as ta bunnys 800 ry-gheddyn mygeayrt y theihll. Cha nel shin abyl dy chur stiagh reillyn, as cha nel eh ayn dy chur stap er red erbee. As ta ram sleih smooinaghtyn dy vel eh ooilley mychione y çhymmyltaght. Agh ayns firrinys cha nel eh. T'eh lane scanshoil dy chooney yn çhymmyltaght gyn dooyt erbee. As va mee jannoo my studeyrys ec scoill-olloo ayns cooishyn bentyn rish yn çhymmyltaght. Agh ta biosphere jeeaghyn er dagh ooilley red. As ta shin geearree jannoo stoo ayns yn aght share son sleih, najoor as bea vie. So ta dagh ooilley 'leih ayns Mannin baghey ayns Biosphere Reserve. As ta ooilley yn obbyr as stoo mie ta taghyrt veih yn Ellan coyrt da Kemmyrk Seihll Bio Vannin, Bio Vannin, my leshtal. Bee eh obbyr ayns cultoor, obbyr freayltys, obbyr bentyn rish tarmaynys, t'eh ooilley scanshoil as ooilley ayrn jeh yn biosphere. Ta shin fwirran feer veg ec obbyr, ta jees jeu gobbraghey ayns y fwirran biosphere, as ta shin soit ayns as geddyn argid veih'n reiltys. Agh ta shin gobbraghey marish ram colughtyn as corpyn giastyllagh gollrish Culture Vannin. So, va mee gra nagh bee yn loayrtys shoh son traa ro liauyr. As t'eh doillee dy liooar dy chur fys da sleih mychione biosphere ayns y Vaarle, s'cummey jeh'n Ghaelg. Agh ta ram fysseree mychione biosphere er yn eddyr-voggyl as stoo myr shen, ny briaght red erbee t'ou geearree. So, neeym cur kione er shoh ayns grig, agh by vie lhiam gra dy bee yn blein shoh çheet blein scanshoil son Mannin. Bee eh 10 bleeaney derrey va shin geddyn yn staydys biosphere, as nee shin goll stiagh son periodic review. As ta shen obbyr mooar dy yannoo, ram paperwork, agh nee shin cur stiagh dys UNESCO ooilley yn stoo mie ta er ve goll er as taghyrt ayns ooilley yn ardjyn 'syn Ellan. As neesht, my leshtal, bee eh Blein ny Gaelgey, so ta shen red elley son ard-eailley y vlein shoh çheet. So, gura mie mooar eu son geaishtagh rhym fastyr jiu, as my t'ou geearree feddyn magh red erbee mychione Kemmyrk Seihll Bio Vannin, ta palçhey dy fys ec biosphere.im, ny just brie jeem, as gura mie mooar eu, as gow my leshtal, cha row shen feer liauyr.